Ni wo kaŋ go ga video izo kar ga bisa wo, ni wane WhatsApp din kaŋ ni go ga goy da, ni mana verify. Iri boobo kulu marganta da i ma WhatsApp verify, i ga ne WhatsApp compte mo i ga ni verify. To, hin suuru, nin kaŋ si bay hala i ga WhatsApp compte verify da, hin suuru, araŋ kulu marganta ma ka. Ay ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane WhatsApp compte verify. So, kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo wane video ra. Ok, masha Allah. So, mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, so, ni ma furo ni wane WhatsApp fu izo ra ya-cine. Da ni furo ni wane WhatsApp fu izo ra, mate no ni ga te? Ni ma cliquer ne beene sorro ize hinzo boŋ. Da ni cliquer ne beene sorro ize hinzo boŋ, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se paramètre, da ni wane selleero go français, da a go anglais, i ga daŋ ni se setting. So, da ni furo noodin, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se compte, da ni wane selleero go français, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se compte, ni ma cliquer compte boŋ. Da ni wane selleero go anglais, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se account, ni ma cliquer account boŋ. So, masha Allah, a kande ni se mo haray ya-cine. Iri boro boobo kulu marganta, wo-ne wo no iri ga bay, two step verification code. So, araŋ di neewo, araŋ di hari hinka go neewo kaŋ manti bora kulu marganta no ga ni bay. Araŋ ga di email address ne, araŋ ga di passkey. So, hari hinka din no, passkey wo, nga no ni ga te, nga no ga ni wane compte verify ni se. So, mate kaŋ cine passkey wo kaŋ araŋ wo din, mate kaŋ cine a go ga goy da. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ ni wane WhatsApp lamba din kaŋ ni go ga goy da, ni selleero ma hin ga daray, wala binde ni wane liimora din i ma a bloquer, kaŋ ba i na message samba ni se a boŋ, ni si hin ga du messagey din. So, iri kulu marganta mo ga bay kaŋ waati kulu kaŋ cine ni tun ni ma ni wane WhatsApp din feeri, kala da i na code yaŋ samba ni se ni wane liimora din boŋ, ni ma codey din sambu ga ni ma ni wane WhatsApp feeri. So, hala da ni na ni wane compte verify, a mana to i ma codey din samba ni se, en même temps ni ga furo ni wane compte ra, danga mate kaŋ cine day ni ga furo Facebook ra, wala binde Instagram ra da mot de passe, wala binde Snapchat ra da ni wane mot de passe. So, kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo ga cabe araŋ se. So, mate kaŋ cine ni go ga di wo, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni di a daŋ ni se passkey wo, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ga di a kande ni se nangu kaŋ a daŋ ni se create a passkey, ni ma ka ni ma cliquer a boŋ. So, da ni cliquer a boŋ, a kande ni se mo haray ya-cine mate kaŋ cine ni ga te. En même temps ni ga di ni wane telefon liimora kaŋ ni na ni wane WhatsApp feeri nda, ni ga di a neewo ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo-ne wo. So, da ni di a yaadin, mate no ni ga te? Ma tabbatandi mo kaŋ ni wane emailo kaŋ ni ga ba ma goy da ni wane WhatsApp boŋ, ni ma choisir. Da Irkoy te ni gonda email boobo ni wane portable boŋ, ni ma suuban waŋ kaŋ ni bay kaŋ ni go ga goy da gumo, kala lokaci kulu kaŋ cine i na hada ni ga ni wane mot de passe bay da haya kulu marganta bay. So, nga no ni ga goy da. So, da ni di manti waŋ kaŋ ni ga ba ma goy da no go a boŋ, ni ma ka ne flèche izo kaŋ ni go ga di, ni ma cliquer a boŋ. Da ni naan a boŋ, ni ga di ni wane emailey kulu marganta ga ka ni se kaŋ ni go ga goy da. So, ni ma ka ni ma cliquer ni wane emailo kaŋ ni ga ba ma goy da boŋ. So, iri wo ma za iri wane emailo wo-ne. So, en même temps da ni choisir ni wane emailo kaŋ ni ga ba ma goy da, mate no ni ga te? Ni ma ka ga naan nangu kaŋ i daŋ ni se continue, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma hin suuru, a ga kande ni se, a ga windi ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. So, da a kande ni se mo haray ya-cine, a ga ne ma goy da ni wane fingerprinto, wala binde ni ma use PIN. So, iri wo ga use PIN. So, da ni ka ni ma daŋ ni wane pino kaŋ ni ga ba ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. So, ni ma ka ni ma daŋ ni wane pino, ni ma a lancer ya-cine. So, en même temps da ni na lancer ya-cine, ni ga di kaŋ a na verify ya-cine. So, wo-ne wo no ga ni no daama, waati kulu kaŋ cine ni wane liimora din daray, a funu kaŋ no, wala binde ni koy nangu fo day ni ga ba ma goy da ni wane WhatsApp din, ba ni wane liimora din, da i na message samba a boŋ ni si du a, ni ga hin ga goy da ni wane emailo da passkey wo kaŋ ni daŋ ga furo ni wane WhatsApp ra kaŋ ni feeri normal, ni ma goy da mo, inshallah. Da Irkoy te video ra ni du beeray, ni faham, araŋ ma si jinda video like yaŋ, da video partager iri wane ɲa fo sanay se, araŋ ma gisi commentairo ra hayaŋ kaŋ go araŋ se mo, inshallah. Ne mo no ay ga ne a se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.